Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini kami sedang berada lokasinya di Pondok Pesantren Miftahul Ulum Batu Mulia yang hanyar. Ya, asrama putra. Nah, kelas putra yang baru. Nih, saat ini ulun bersama dengan siapa nama ikam? Adis Julian Akbar. Adis Julian Akbar ini orang mana? Orang Damit. Perasaan ikam selama berada di pesantren ini kayak apa? Sangat senang. Tidak ada rasa sedih. Kada, dari segi apa, dari segi apanya tuh nah? Dari segi makanan, dari segi teman, semuanya enak semua. Oh, berarti nyaman-nyaman aja tuh. Nyaman bener, Bang. Amunnya pembelajarannya kayak apa garang kisahnya di sini? Pembelajarannya bagus, Bang. Ngaji sorenya ada. Amun baisukan pang, apa baisukan? Baisukan. Nah, habis subuh. Habis subuh baca rotib. Baca rotib lah. Habis subuh. Rotib apa itu tuh? Rotibul Haddad. Oh, Rotibul Haddad. Bilanya sekolahnya pang, jam berapa masuknya? Jam 9 hanyar masuk. Ini karena ini anu kan ya, masih masa darurat pandemi. Ya, amunnya sudah aktif pemirsa ai, kena jam 8 jua biasanya. Nah, jadi abang jua nak betakon. Habis setengah hari itu pang, habis juhur itu nah, apa lagi kegiatannya biasanya? Tidak ada kegiatan itu. Istirahat lah. Full untuk istirahat. Oh, makannya tuh pang, berapa kali kan seharinya rajin? Netizen. Tiga kali sehari. Oh, netizen aja bertanya. Karena abang nih anu, bebuhannya ai, abang nih pernah jadi admin jua. Nah, jadi bubuhannya tuh betakon, masih kah kayak dulu aja tiga kali sehari makannya? Nah, berarti masih lah tiga kali sehari. Dan jua ulun ingat banar masih ujar pimpinan dulu, bila masih lapar boleh nambah lagi masih. Nah, ibarat lapar nih, bepadah aja lawan yang ada di pesantren sana tuh, yang petugas makanan tuh, kena diambilakan jua. Nah, nang kayak itu. Jadi ngaji sorenya tuh pang, pabila aja tadi, imbah juhur? Ada lo. Kada, istirahat sampai asar. Berarti pabila lagi ngajinya? Habis asar lanjut ngaji sore. Oh, habis asar lah. Habis asar aja lanjut pulang ngaji sorenya. Itu apa yang dipelajari di situ tuh? Banyak kitab. Banyak kitab lah. Yang paling ikam apa nih, dalam hati ikam nih paling menancap tuh nah, apa pelajarannya? Pelajaran tarikh. Tarikh? Oh, kenapa? Karena mengisahkan tentang Nabi. Oh, mengisahkan kisah Nabi lah. Luar biasa. Tarikh itu, ya Allah. Amunnya membaca kitabnya kan, amun di pondok-pondok lain nih, kayak ada Amtsilati, ada macam-macam metode baca kitab tuh. Amunnya wadah kita tuh apa metodenya? Ada yang khusus untuk MTS itu metode Al-Miftah. Oh, Al-Miftah. Iya. Lil Ulum lah. Iya. Itu nang asal di Sidogiri itu lah. Iya, iya, dari Sidogiri. Amun kada salah itu tuh model kayak lagu-lagu gitu kalo lah. Iya, lagu. Nah, contohakan pang sebuting barang lagunya apa yang kam bisa. Kada, abang nih dulu lagi mondok di Ponpes Miftahul Ulum tuh masih belum ada lagi, anu, masih belum ada lagi metode Al-Miftah tuh. Jadi dulu metodenya metode Jurumiyah nih, nah, kakanakannya bulikan masih. Nih lokasi pondok yang hanyar. Jadi dulu tuh masih belum ada lagi yang pondok-pondok hanyar, apa, metode-metode hanyar tuh. Jadi abang handak betakon, modelnya tuh nang kayak apa garang lagu-lagunya tuh. Sebuting aja, contohakan. Misalkan kayak, nah, kayak bab 1 kalam tuh, nah, nang kayak apa kisahnya aja. Ini guru-gurunya, nah, kita lihati, ada Ustaz Arif, ada Ustaz, siapa nih namanya? Lawas kada tatamu kita nih. Ustaz Rahim. Nah, Ustaz Rahim. Orang Kampung Baru, bungas-bungas gurunya. Jomblo lagi. Nang kayak apa aja kisahnya? Lanjut part 2, Bang. Supan kah? Kada, handak tahu banar kita lagunya tuh nang kayak apa garang potongannya tuh. Cari di YouTube aja ada, Bang. Misalkan kayak kalam tuh. Lagunya mau kayak diulahnya kayak apa? Dua kayak lagunya itu, si Tegar. Oh, yang Aku yang Dulu tuh dah. Oh, berarti menghafalnya tuh nyaman aja lah. Kada ngalih kada lah. Kada. Kada, kalau zaman abang dulu menghafal nih pemirsa ai. Masya Allah banar, al-kalamu huwal lafzul murakkabul mufidu bil wad'i sampai teliur-liur tuh pang, saban subuh dulu lawan Ustadz Huma dulu. Mungkin Akbar ini kada tahu lagi lawan Ustadz Huma. Nah, jadi kami dulu tuh menghafal kitabnya, uma bilang kengalihan banar tuh pang. Ada wahini diulahnya metode nang lagunya tuh nyaman banar. Jadi mudah ditangkap. Nah, sejauh ini pang sampai jilid berapa sudah? Sudah sampai jilid 4. Oh, gitu. Amunnya di asrama tu pang kayapa kakanakannya? Biasa lah ikam bekelahi yang tampar nang kaytu? Kadada yang Mamput dah. Biasa, ikam biasa lah dulu betampar di pondok? Kada bisa lah. Kada bisa lo? Oh. Berarti aman aja lah. Aman banar. Ikam pang, ikam pang siapa ngaran ikam? Sini dulu. Ikam pang siapa nama ikam? Ah, bukah malahan. Jadi ini pesantren nang hanyar nah, lingkungannya asri banar. Ibaratnya tuh jauh daripada polusi. Jadi pas saja buhan pian menyekolahkan anak buhan pian ke sini. Nah, itu ada petugas koperasi itu ngarannya Sauki. Sauki nang kemarin jadi top skor di Liga Santri. Oh, harat banar. Ngarannya ja pang tapi. Ini pang siapa namanya? Okta. Okta. Okta ini orang mana aja? Orang Gunung Melati. Nah, jadi ini dulu informasinya lah buat pian. Jadi kita ini lingkungan baru. Nah, ini lihat kelasnya. Alhamdulillah ini tadi berantakan ya. Nah, bisa pian lihat keadaannya. Alhamdulillah. Nah, bagus kan? Luar biasa. Jadi di sini kena bebuhannya belajar, di sini bebuhannya jua asrama untuk khusus putra. Jadi jauh daripada putri. Jadi aman-aman haja. Nah, amun sebelah itu rencananya insya Allah asramanya. Amun ini tadi kelasnya, itu yang asrama, tapi masih belum rampung. Nah, mudah-mudahan aja jua ada para ahli surga ya kan. Mudah-mudahan ada para dermawan yang jua handak menyumbangkan hartanya untuk dijadikan amal jariah di Pondok Pesantren Miftahul Ulum. Nah, itu saja dulu informasinya. Ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.